Haha! Arr! Klaas, du Klookschieter! Kumm her! Du Bangbüx! Dat is Käthe, de Zibbeltrien! Du hest keen Chance! Haha! Ji Bagaluten, af von mien Schipp! Von Boord! Ah, moin, Kinner! Moin! Ahoi! Wi speelt jüst Piraten. Seerövers. Un düt hier is uns Schipp. Ah, töövt mal. Ja, nu heff ik gor keen Hand free. So. Ah, nu is beter. So, ik kaam mal even na jo daal. Scheet in'n Wind, du Smeerlappen. Arr. So, passt mal op. Hebbt ji ok al mal Seeröver speelt oder Piraten, Piratenschipp? Denn ji weet dat ja, de Piraten, arr, de beschimpt sik de ganze Tiet, nich, Klaas, du Dösbaddel? Klei mi, du Tüffelachtein. Arr, haha. Ah, aver ji kennt ja wohrschienlich noch gor nich so veel schöne Schimpwöör op Plattdüütsch, dat ji so richtig schöön piratenmäßig schimpen köönt. Ja, denn wöör ik mal seggen, wi lehrt mal tosamen en poor plattdüütsche Schimpwöör. Un dor hebbt wi ok för uns Klappenbook, hebbt wi wat praat. Kiek mal, hier sünd wunnerbeste Schimpwöör. To'n Bispeel dat hier: Klaas, du Dösbaddel. Arr. Oder Käthe, du Tüffelachtein. Arr. Wat is dat? En Dösbaddel oder en Tüffelachtein, de sünd beid so'n beten ballaballa, ne? Oder du Klookschieter. En Klookschieter, dat is een, de weet jümmer allens beter, ne? Oder so'n Wippsteert. En Wippsteert, ne? De kann nie nich still sitten. So'n Wippsteert, ne? Nervt ok so'n beten. Oder en Bangbüx. En Bangbüx, de is jümmers bang. Oh, oh nee, de Piraten kaamt. Oh, ik bün bang. Oder so'n Smeerlappen. So'n Smeerlappen, de is so'n beten smerig, ne? So. Oder en Fuuljack. So'n Fuuljack, de is fuul. De arbeidt nich, de hett keen Lust, de maakt gor nix. Un so Bagaluten, Bagaluten, dat sünd so, ja, so slüngelige Keerls, ne? De hebbt so'n beten wat, ne? Hebbt dat fuustdick achter de Ohren, segg ik mal. Oder en Frostködel. En Frostködel, de freert jümmers, nich? De is jümmers koolt. Oder en Drömel. So en Drömel, de dröömt jümmers, nich? De is so in Gedanken, seggst so: Klaas, wat? Hett he nich tohöört, de hett jüst dröömt, denn he is so'n Drömel. Un ik bün hüüt en Sabbelbüdel. Ik sabbel hier de ganze Tiet över de Schimpwöör. Dorüm bün ik en Sabbelbüdel, wiel ik so veel sabbel. Oder so'n Zibbeltrine. Wat is en Zibbeltrine? Dat is ok so, ja, so'n Zeeg, so'n Zick eenfach, ne? So wat is dat. Oder en Bullerballer. En Bullerballer, dat is een, de jümmer so luut is un de bölkt un dat is en Bullerballer. Oder dat Puttfarken. En Farken, dat is en lütt Swien. En Farken, ne? Un so'n Puttfarken, de is also so'n lütt Swien, so'n Farken. De is so'n beten, maakt Schiet un is allens nich so ganz sauber, ne? Wenn du so klackern deist oder so. Oder en Pennschieter. En Penn, en Pfennig. Fröher hebbt wi nich mit Cent un Euro betahlt, man mit Mark un Pfennig. Pfennig op Plattdüütsch is en Penn. Un en Pennschieter, ne, de mag nich so geern, de is bannig genau, ne? Also bi dat Geld, de spoort geern sien Geld, aver ok bi anner Saken is he so ganz, ganz pingelig. Un en Spökenkieker. En Spökenkieker, oh, de is so, de kann villicht in de Tokunft kieken un de hett ok so dat Geföhl, na, wenn hier mal nich noch wat passeert, dat kunn gefährlich sien, ik heff dor so'n Ahnung. Ne, de süht jümmers, dor passeert ganz bestimmt noch wat Slimms hüüt, wat ganz Gefährlichs. Bün ik mi seker. Ik heff dat in't Geföhl. So veel Schimpwöör hebbt ji hier binnen. Ja, un ik glööv, ik bruuk jo dat gor nich richtig wiesen. Dat snibbelt wi ut. Zack, zack, zack. Un denn, kiek mal her. Un denn hebbt wi hier nämlich noch en lütte Schatzkist. De kleevt wi denn tosamen, hier in uns Klappenbook. Un denn köönt wi all de Koorten mit uns Schimpwöör dor rinsteken un denn hebbt wi uns Piratenschimpwöör-Schatzkist. Arr. So, veel Spaaß dormit. Hüüt bruukt wi mal nich nett un höflich sien. Hüüt is Schimpwoort-Tiet. Un ji bastelt mal so'n beten un denn warrt düchtig schimpt un denn seht wi uns achteran wedder. Arr.